Yesuí 12 pè svng dvkø̄mò nø vchv́ng shvngbe kaq dvkelv́m gø tvlì dvjv́ngrì dvbānlv́m dvpvt gø jònøng gø̀n nvng vmíng vkv́ng angmaq svng zíòe. Wekvt nø gvray gvsvng móngdàn mvshǿr dvshv̄nglv́m dvpvt nvng zarì dvbānlv́m dvpvt angí angmaq svng dvzv́r bǿà. Angí angmaq svng wekvt v̄l we nø namaq nø zalè wang dvpvt tv̀ngol gø tv̀ngzv̄n gø mvzv́ng nvng gv̀msùng pa gø mèlv́ngnøngni belaq vní tūng gø mèlv́ngshìnøngni namaq kachø̀m svng ègóngnøngni nø we mvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte wechø̀m taq v́ldv̀ng èwānøng namaq svng mènàtoatnøng dv́ngte svng mvrìng welòng kèní èbúng daqnøng kvt angmaq svng vchaqlv́m shvkse wáshìlv́m dvpvt namaq hí taq vyøn we dvtøl nàchaqshì ránøng v̄l we. Wekvt angmaq dìá mì nø rvwá vrv́m taq dvbùshv̀ngkà mvshǿr dvshá ngò taq sórí kayv́ng mayv́ng gø zarì dvbānòe wa we dvbùshv̀ngkà Luka lèga dvgø̀ tut tiqciq kèní truqciq kaq dvniq rødø we tvrà íe. Yamungkà kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq Yesuí lv̀mboqrì kaq dvzv́r rvtø̀ taq angó vmíng vkv́ngrì jònøng gø̀nrì lv̀mboqrì kaq dvzv́rrì kaq zíò wamè kaq shá lúnshìe. We vmíng vkv́ng nvng jònøng gø̀nrì nø kapàrì í ma wa nø tvlí dvjv́ngrì kaq dvbānlv́m vmíng vkv́ngrì zíò, zarì kaq dvbānlv́m mvgvmrì kaq shvmv́nglv́m vmíng vkv́ngrì jònøng gø̀nrì Yesuí vkàngpèí zíò wamè kaq shá lúnshìe. We mvdv̀mø gvray móngdàn mvshǿr dvshv̄nglv́m dvpvt vmíng vkv́ng nvng nønggø̀n kùngà gø lv̀mboqrì kaq zíò wamè kaq nøngmaq shá lúnshìe. Ya Yesu vkàngpè gvrayí zíò ya vmíng vkv́ngrì nvng jònøng gø̀nrì nø angí dvzáròrì angmv́l dv̀m cv̄n døng we angcǿngcèrì nvng Yesu kaq vtōò, Kristu kaq vtōò, angó mòngkàrì kaq vtōò, angcǿngcèrì shvngbe kaq gø vkàngpè gvrayí wedø zíò tvrà íe wamè kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we íe shvngbe kaqò a.